Dèni rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màko 7 tut 1 ciq kèní 13 ciq dòngtaq kèní íe. Yerusalem kèní di daqì we Pariserì nvng dvrá shvra mvdò kèní tiqmaq nø Yesu yv́ng dvkúmshì ráì. Àng coqcv́nrì tiqmaq nø wur màciqshì v́mpà v̄m we svng àngmaqí yv̀ngò we. Kadø íe wani Pariserì nvng Yuda vsvng shvngbe gø shvrérì vtóng cà nò nø wur shvlá dv̀ngwa màciqshìshaq nø v́mpà màv̄m dv́r. Gvtkèní lo ráì ni gø gúng màzv́lshì nø àngmaq v́mpà màv̄m. Vrá gwìnrì taqrì nvng mvshǿng taqrì svng zv́l ra we vtóng dv̀mø. Dvgá dø vtóng gø àngmaqí cv̄nlv́m mvmèpv̀n v̄le. Wekvt Pariserì nvng dvrá shvra mvdòí Yesu svng, nà coqcv́nrì nø kadø í rvt nø shvré vtóng màcv́nshaq wur màciqshì v́mpà v̄m má wa røtnò we. Àngí àngmaq svng vnínøt ènøtnøng rìé, Esayaí namaq dv̀nggvt dvtut nò nø vrù yv̀ngà kà nø jø̀ngjǿng laq bóng dv́rì. Vsvng yadvcì nø àngmaq nønggøp í wa ngà svng nàpø̄ng nø àngmaq nøt nø ngà yv́ng kèní vcv̀re. Àngmaqí shvngøtnò rì nø cv́ngcà cèrìí wa we vtóng dvrá wa íe. Wervt àngmaqí ngà svng ènok long nø vshø̀ng màshǿng íe wa yv̀ngì. Namaqí nø Gvray dvkv́mkà svng nø màcv́nshaq vsvng vtóngrì lè ècv̀nnønge a lò we. Àngí rá àngmaq svng namaq vtóngrì cv́n dvdønglv́m rvt Gvray dvkv́mkà svng ngálv́m nø pàshaq íni ècit ráshà. Mosheí nø nvpè nvmè svng nàpǿò, àngpè àngmè svng kàmvgv́m shø̀n gǿ nø jø̀ngjǿng dvshí ràe wa shø̀n yv̀ngà. Iwe namaq nø vsvng tiq gǿí àngpè àngmè svng nàní svng zí ra long nø ngàí Gvray kaq shvrúng bǿngà wa nø lvshø̀n kvt kèní nø àngpè àngmè svng wegǿí dvbvng mvràá mì èwànønge. Namaqí shvngøtnøng we vtóng laq yarìí Gvray dvkv́mkà svng ècv̀tnønge. Namaqí yadø cha we dvgá dø gø mvmèpv̀n èwànønge a lò we. Gvray mòngkà taq shì bøshà we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø long laq tuq daq.